Ramazan Bogere lo erai eraban ko Soroti City East ŋes da aŋurian ebe emamei aisomanara kidiŋ ikansilan kede esomak lu apugan, ibore etolitol ejaanakin loajokan kane ejaas ituŋa. Ejaas ituŋa lu itacit apugan kede ituŋa lukwap. Naarai apotou na atutubuto iboro ni ipu noi, anuti aswamaun. Konye eyaŋarete apak neoji mam eut aswamaun. Ŋes ibalaresi ebe ationis ba ne eyautos ŋun, ŋes iutasi aitatama lolo ebe ationis lo sodit lobo eyau akiro ŋun ŋesi esite kede division aimari aswam. Kote esite da aswam, kote division da aswam. Konye ebala ekisil, edivision ebeit aswam. So, kota ilip apugan, oruruk kede ekisil aŋarain esite ajenun aswam ba ne ebeit esite council lo apolon, kede aswam ba ne ebeit esite division. Erai akaisare olapopo kalo atubor, ekansilo nesabu itutuba aitonyoun agwelanara korotin, konye tonina mam da nu itodolikino. Mr. Speaker, there are so many resolutions that were passed in this council, but they are not respected at all. They have not honored them. And you know how this city is operating. For us as a division, our town clerk does everything, but when it reaches to the center, they sit on them. Erai abeit ejai eswamai lo mam ejok noi noi, kopana o division. Ido yoŋ otomo aiteka, anyut ŋo bon ebe, ejai amamus na atupit nu iswama, otoma adoketa nu kerare, nu division kede nu city. Ŋes da idum najo bon ebe, otomo ekisil lo etitiŋ lo ebakai Local Government Act, ebala bon ebe, e level le division, eupas keda adoketait ne municipality. Ido ebala ekisil bon ebe, iwadikata ibala ebe, they are autonomous, they are independent, ejaas bonik bonik. Epedorete controlling ikes iboro, adoketait kes akepolo, epedorete adumun iponesio lu itolomatar esolo, keda aitosom ikes ikapun. Abraham Omaido nesi da erai e city clerk loko Soroti City East, ido ebala da ebe, ejai ace kiro nu mam eyapies ke epedori aitodolikin. I want to believe that we are going to cause order here. That is one of the resolutions. That one was within our control. Where I get challenged is resolutions where I have to submit to the higher authority. It goes beyond me as a town clerk because I end up submitting to the higher office and it's them to take a resolution. That is where we have sometimes faced these challenges. Agwoikinito ne President ko Soroti City East, Edwin Benesa, ŋes da abala da bon ebe karai da eŋurianete ikansilan ne ejaas esomak lu apugan, mam aswam kec da erai na itekoro. And demand for our share. You are not there to help me. I want any one of you to challenge me that I have not been to the school in your parish. I have been to those schools, sometimes I peruse through visitors' books to see if the councillor has ever appeared there. Never. You go to health centers, sometimes nurses tell you, but now you are more committed than the leaders. You people, if I'm still here and I appeal to your mother, treat me very well because I'm a free man. Kanuka TV East, Alfred Atwau, ko ibuga Soroti.